Shvngbe mvdv̀m vkàngpè Gvray mòngzv̀ròng laq tuq daq, dèni rø vdu we pvlacè nònggùn lu shvlam Gvray mòngkà nø, Mako dvbùshv̀ng mòngkà 1 tut 40 ciq kèní 45 ciq vdùng taq kèní íe. Mv̀nggv́ng dvshèrò we mòngkà tiqciq vzv̀ng rø shvlv́m wàí, mv̀nggv́ngí zā we tiq gǿ tiq ráì nø, ang mv́rdv̀ngø bv̀nciq tuqshì nø, koshì sórí, nà dvbān mèyǿ nìnø ngà svng dvshé èngut nàe wae. Yesuí mvré lú ngà nø ang wvzúshì nø, shupmò sórí, ngà mvyǿnge, nà litshèrvm a lòe. Wepè góng taqø mv̀nggv́ng lòng nø wela ngí nìshèrá mì. Vpǿì wepè mènvm chvngmaq mòngkà taq Gvray svng ò dvsházā kùngàshaq svng tá lúnlv́m rvt, nà ngà nøngmaqò nøp mvcø̀n bv́ngkà svng tánshì laq lú nì. Tiqkvt laqkvt nøngmaqí døngman lòng svng cíngrv̀l lú nìnìgø, tvnunglv́m rvt, cv́n dvgømlv́m rvt wá màzaqshaqì shvlē sháìe. Tiqdá vsvng rìí nø shvla lòng svng tvnúng lú nòe, wá lú nòe waìe. Vkvt dø shø̀ nì, tá lú nì yv́ng kèní walv́m rvt dvdvmshì nìgø, nøngmaq nøp mvcø̀n vjàng laqyà kùngà kèní wá mvlú nì. Vkvt dø wá mvlú nì lòng svng dvdvm taq sórí, bǿn mvdaq wa lòng svng vrá vhǿm vdu nìgø, shvlalap kèní vrá tiqkvt yv́ng lú nòe. Vtōshì lú nò rvt vsvng rì svng shvla lòng vjú zí lún gǿ ku mònggv̀n taqø bø̀ngte we íe. Akvt dø bø̀ngterì svng yà ngì taqsórí, nøngmaqò nøp mvcø̀n vjàng laqyà rì nø vshø̀ng màshǿng vzø̀m nv̀mpv̄n mø̀í wa lòng svng vrá yv́ng lúnshìe. Angmaqí nø lvpat taq vhǿm vdu we dvshà mvhøt yvklv́m rì, bv̀nchvt rì svng vlíng vpo dø pvrv̄n lú nò we, nøp mvcø̀n vdùng taqkèní tá lún we, lvpat mvnggá rì svng lv̀ngdv̀m høqshaq kv́mnøt ní di nø, cv́n dvgøm sórí, tvleshì nø, shvkse wáshì rì íe, wa lòng svng yv́ng lúnshìe, shá lúnshìe. Vpǿì we pèmì nvmchvng maq, mvnggá ngí zā vsvng, kv́mnøt ní vkàngpè Yesu Kristu ang mv́rdv̀ng yv́ngø, bv̀nsiq tushì nø, røtnǿm tvleshì dvgvp, jø̀ngjǿng ni shøl bǿì padø, nøngmaqò nøp mvcø̀n tiq gúng taq gø vhǿ mì we zayv̀ng dvjv́ng rì svng, vkàngpè Yesu Kristu kaq svng, kv́mnøt ní, cipshì nøt ní, bv̀nsiq tushì nø, røtnǿm tvleshì laq lú ni. Shvngbeí vkàngpè Yesu Kristu yv́ng kèní, shìshà mòngzø̀l lòng vtōshì laq lú ni. Shvngbe svng pv̄m rá.